राम सा, एमएसडी राजपूत व्लॉग्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको मिलेंगे देशी मारवाड़ी भजन, बाबा रामदेव जी, गोगा जी और लोक देवताओं के भजन, राजस्थानी भक्ति गीत, नए और पारंपरिक मारवाड़ी भजन। अगर आपको हमारे भजन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपरे छोड़नो। कोई भगत वे ने गळे मा माळा ने तलक ने देखो तो वणने गोडी भोग लेजियो। तो गाम रे माई एक भगत पाको तो, जो वणनो हासल बंद कीधो ने पाड़े आड़े ने ठा पड़ियो रे के राजा तो आर जो कंठी माळा, तिलक सापो वे वणो रे गोडी भोग लेता नी, कहियो के आपणे पेरो नी परी माळा। हाँ। आर तो हवळे हवळे आप देखो, वे तो पूरा गाम रे माय होजाई भगत हुआ। हाँ। माळा पेरीन, सापा ने तिलक ने तिली ने टबका, आडंबर करीन। हाँ, राजा रे तो आवक हुई सफा बंद। हाँ, राजा तो वो के घोड़ा रे पावरो ने राजपूत रे आवरो। घोड़ा रे पावरो सड़ाईड़ो वे तो आखो दाड़ो बम बूढ़ो रे। ने आवरो वे तो आगे कोई हूजे, नितर वो अन्न वे कोठे जर बात आवे होठे। हाँ। अन्न जी नासे, अन्न जी कूदे, अन्न जी करे बड़ाई। अमे आप देखो, राजा रे तो गाम माई तो होजाई वे तो भगत हुआ। हाँ, अमे आवक बंद हुई, राजा रो तो ठिकाणो पासो आयो। आर ने माए भुआजी रमे। 12 वर्षों थी गुरु महाराज पासा पधारिया ने राजा री दीन दशा देखी, रे राजन, आ का दशा? तो के रे बावसी, आप की तो कंठी माळा देखो वणो गोडी हासल मत लेजियो। तो मारे गाम माई तो होजाई भगत हुआ है। मारे में आवक तो हैंग आ बंद हुई परी। खमा सा, खमा। अच्छा के राजन, यूं? के हाँ। तो के रे आज अमे गाम रे माई हाको फिरावो। खमा। आर पड़वे हेंगो ने बुलावो के जे अमल है, राजा रे गुरु महाराज पधारिया है। मैं। आज जो अमे आप देखो, गाम रे माई हाको फेराइयो। मैं। अमे होजाई, अमे आप देखो, आडंबर करे ने, तिलक हिलक ताणे, माळा बीजी गळा माई मोटी मोटी मणिया री नोखे। बड़े, जाणे कोक फायदो दे। ओए। आर ने होजाई आई सभा कड़ो कड़ान दाबीन बैठी। बड़े मोगो। अरे। एक ही धाय गुरु महाराज कियो रे के राजन, भट्टी रे माथे कड़ाव सड़ावो ने माए तेल उकळवा दीधो। ओहो, खमा। आज जो भट्टी में आप देखो, माए धुके री है ने माए तेल उकळे रियो है। हाँ। आर वण सभा रे माए अमल फेरवे ने पसे गुरु महाराज कियो रे के भाई, जो हासो भगत वेई, आर वो अमे बंडिया ए खमीस उतारे ने पड़ो माए। हाँ। ने धीरे धीरे अमे वो वणने मूंडा रे हमू भाळे ने वो वणने मूंडा रे हमू भाळे ने सोनकी तिलक लूसवा ढूका। आर वे माळा ही काढ़े काढ़े ने गोजा में घाले ने कोई फेंकवा लागा। ना, ना, भोग दे लो, आवो। कोई आगा पासा वेणा मांडिया ने की भाई ठेरो, ठेरो, ठेरो। कोई आगो पासो वेणो नी साइजे। दरवाजा हमू जाए नी। खमा। आर अमे वो एक लाई पहला रो वो भगत तो, जको वो अमे तैयार हुओ। देखो, वो तैयार। वो तैयार हुओ, कपड़ा आपरा उतारे ने कड़ाव रे माथे आइयो ने राजा की के हमें अणने लावो रो। हाँ। हासो भगत की ओ है। ओ है। हाँ राजन, अणनो भोग माफ। एक एक ने बुलावे ने के बोल, थारे कतरा वरो रो भोग बाकी है? लाव अमी रो अमी, लावे ने दे। एक एक ने उठाड़ियो जको हैंग वणो रे भोग तो जको लावे लावे, वो हासल, राजा रे तो कोठार, कण कोठार पासा भरोणा। हाँ, भीड़ गाली गिरे एकदम। खमा। राम सा, एमएसडी राजपूत व्लॉग्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको मिलेंगे देशी मारवाड़ी भजन, बाबा रामदेव जी, गोगा जी और लोक देवताओं के भजन, राजस्थानी भक्ति गीत, नए और पारंपरिक मारवाड़ी भजन। अगर आपको हमारे भजन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बगला भगत घणा। हरि। खमा सा, खमा। एक बिल्ली जिको आप देखो, कोई दई रो आथणियो। खमा। वणे माई मोडू घाली दो परो। मैं। दई साटे ने ऊभी री ने बारे मोडू आवे नी। वो ग्रहण। आर जो अठी ने अठी ने दौड़ी, कोई भींत भाटा रे भटकाणी, जो वो आथणी तो फूटू ने वो गळे में गोंगलो। ओ गो रियो। खमा। गोंगलो गळा में आइयो, मिनी बाई गोंगलो पेरे ने अमे फरे। जड़े एक कोई मूसो ऊंदरो जिको बिल में थी थोड़ो बारे नेरे ने पूसियो, मौसी, के आज तो डोकरी हो फैशन में आइयो, गळे में का वाड़ो पेरियो है? के रे भाया, मु तो केदार गी ती, जो कोंकण पेरे। कोंकण पेरियो ने हो जी सोड़ियो परू। हाँ, ने अमे तो मैं तो सब, हाँ, हत्या करनी ए जीव मारना सब छोड़ दीधा। छोड़ दे, आवो होगणो भैया। खमा। ने अमे तो मारे पुण्य करनो है। पुण्य पाप नासंता, मैं धके घणा जीव मारियोड़ा है, जो पुण्य करूं जर मारो पाप नाश वेही। हाँ, पुण्य पुत्र, पुण्य परिवार, पुण्य मान, पुण्य मरजाद। मैं। पुन ती नव गरे पीड़ा नी करे, पुन ती दुसमण पासा फरे। पासा फरे। ने खमा। पुण्य कीदा ती 71 पेड़ी तरे। पुण्य री जड़ पाताल ने पाप री जड़ ही इस्पताल। इस्पताल, खमा, खमा। पाप ईज रुपया दवाखाना में जाए। जाए, जाए, खमा। जो भाया मारे तो हमें पुण्य करनो है। अणी बिल रा ऊंदरा जो अणी बिल में जाए, हाँ। तो रुपयो देवूं लाख, पसे बैठो बैठो खाए। खाए, मौज करिए। हाँ, माया माणजे, बैठो बैठो खाजे। खमा। ऊंदरो ही सतुर वे। ऊंदरे कियो रे के मौसी, बहुत थोड़ी न भाड़ो घणो धामो। घणो, हाँ, पिया घणा है हो। अणरो मने कोई संदेह थाय। अरे रे, मावे हो, खमा। अरे बहुत थोड़ी न भाड़ो घणो, घणो। आ किसविध थाय? थाय। वस मांय पड़े बीजली तो लाख रुपयो कुण खाए? कुण खाए? अरे गरिया कड़ो मैं थी तो। अरे, आ तो मैं आप देखो, ऊंदरो तो मिनी रे हाथों में आयो नी। हाँ, सतुर वे नी तो। हाँ, हमें धीरे धीरे तळाव री पाळ माते मिनी बाई आया ने एक बुगलो एक पग रे माते ऊबो। हाँ, हाँ, भगत। एक पग वो पेट रे सेटाड़ियो है। खमा। एक नैण कपाट बंद कीदो, एक आंख ती देखे। हाँ। आर ने ऐसो ध्यान ती ऊबो है, मिनी कियो रे के ओ, ए कोई भगवान रा भगत है। भगत है, माला फेरवे। कैसी माला फेरवे ने कैसो ध्यान धरियो है। धरियो, खमा। ने बुगले गळा मांय वो गोंगलो देखियो ने पूछियो ने के रे भाई, आ केदार गी ती मूं तो। हारा तीरथ करेन आइयो ने कोकण पेरेन आइयो ने हमें तो मारे गरु करणा है। गरु, हाँ, हाँ। आर जरी फरो हूँ। फरो, खमा। हार ने हमें मैं सब पाप करणो है, जीवां री हत्या करणी छोड़ दीदी। छोड़ी, खमा। तो बुगले कियो रे के वरे कटे बाबा, मारे यो न मारे हरका गुरु मळे कोन। मळे कोन। मिनी बाई ए देखियो के बुगलो बढ़िया घणो उजलो सफेद है, हाँ। ने केड़ो हरि रो भगत, ध्यान कीधो है। तो बिल्ली बुगला ने गुरु कीधो। कीधा। आज ने थोड़ी टेम वुई ने जेड़े कोई डेडको, मासलो आयो जो बुगले तो लप देन सोंस में ली। राम सा, MSD राजपूत व्लॉग्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको मिलेंगे देशी मारवाड़ी भजन, बाबा रामदेव जी, गोगा जी और लोक देवताओं के भजन, राजस्थानी भक्ति गीत, नए और पारंपरिक मारवाड़ी भजन। अगर आपको हमारे भजन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक ज मळे, खमा। उजल वरण गरीब गत, एक सरण दो ध्यान। मैं तो जाणियो तो भगत है, पण ओ तो नपट कपट की खाण है। खाण, खाण। वो तो कपटी है। कपटी है। गरु लोभी सेला लालसी, दोनों ही खेली दाव। दाव। पत्थर हंदी नाव बनाईन किसविध उतरी पार? पार, पार। अरे, अब भीमा जल।